Makkunrai mabbaju SMA, mabbaju SMA. Ko napoji lakkainna mita makkunrai mabbulu mata palsu tattongkangnge, pake. Napoji maccilla lebba'e, pake. Pakko tonga je makkunrai. Iya mana ya, cillana subu-subu mo, mina kellui. Nala garisi nukuru. Siaga senti lebba'na, lima cappakna. Engkalinga makkeda ko matoriolo, asal engka makkunrai manigi cillana, ciri-ciri makkunrai keddi. Asal engka makkunrai malebba cillana, iyanatu makkunrai makkoja-koja. Aja ka tutu rupana kipas. Agarna, jadi bagi bacaan arega mina napoji lakkainna. Ya, botting makkunrai. Ada ini yang paling pokok ya, ini makkunrai. Aja na ko loba bottingin, aja ko lanre kandatta, pakai wangi-wangiatta luar biasa. Tapi ya ko boleh, kalau bisa melebihi dari itu, silakan. Karena mempercantik diri untuk suami itu boleh. Supaya de nakajili-jili lakketta. Mata nakajili-jili lakketta. Ya tuttu ro daster napake, sape-sape. Ya kana kalepa'na mane bulu-bulu. Ya mana bau na kalepa'na, Muhammad. Nasi ko matena lakkainna melli tawas sitanna kau. Tapi mabau. Ya namatinro ko yoro tolo bisa nak kali ya. Ini tuh. Taring mate lakkainna. Agar na botting makkunrai. Tengkar ya. Kemudianna, iyaro botting makkunraie, iya kolo ki nattaha lakkaitta ko bolata, accaccaki mannasu. Maccaki mannasu, macca muko mannasu, Nak? Jadi sama basogi e kawa? Abe, maki sikawa benemu, Nak. Tanggung kosong, eh. Iya, apa asal maki sikawa, mega betul dokter, ya, anu, betul anggota. Asal makkunrai maki sikawa, de nanre rumah tangga tu. Kaju lao, minang kaju foto. Kalau lakkena to madodo, ni jawana. Nara madeceng, nacomo-como lakkemu, mai sa pada modelek. Nibinya madodo, pasena, ibanna kaju foto, lampe. Agar na botting burane na, agar dasar mari kata makin sikawa, ba, pasti itu miro musim ngereng. Nah, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi maccacaki na mannasu. Ko macca ko na mannasu, alhamdulillah, pakko kada pala limamu. Bapak matan ratu ko macca te mannasu, paling itu na pala limamu kiri. Patadai ko telepon na singewe, anu sila. Anu ro anna, ada to tato, ansa ne dia. Ada tadi kan di mana benemu na? Iya. Aku kan di jenna balik ini. Eh, lengan ko. Lengan ko. Lengan ini. Kurang. Tadi, Nak, ya. Magaga na pala limanna? Alusu ga makaroba ga? Ha? Alusu ga makaroba ga, Nak? Ha? Alusu. Asal engka makkunrai alusu pala limanna, ciri-ciri makkunrai makuttu mabbissa gemme. Jadi akkakareng na alemu na ballau, iyana tu massabarenna, iya tu na madari toli majjallo matu, eh. Iyaro manettewe toli na mappada miarena to boleh. Makkeda maneng to mana to muli jokka-jokka bolana matu, ana toli monro mi tu kalera sujud, tunang, toli ma-HP tuttu, ma-HP tuttu. Engka matu ana sifat rasa-rasa pada burannya. Ye ko de na bisa mabbissa pannewe, arana massari gemme, massari sering aku tuh. Cari-cari muka lah sedikit. Apalagi ko matu baca cere. Jamaah rahmatullah. Jadi maccacaki na mannasu, itu satu. Yang kedua, na botting makkunraie, kolo ki mitahang lakkaitta ku bolata, accaccaki mapesse. Iya. Daripada jokka napesse ko tukang pijit, eh. Saya tidak mampu, Ustaz. Hah? Otohi mana, otohi mapesse. Mapa ko meni sama aku lagi. Yang muda sama ceramah, muda mama beriwa. Eh, Bu, eh, Bu, eh, Bu, iya, Kak, ada apa, Bu? Sisa tapesse iyatu lakketta, lolongekki appara de. Weh. Kada gangka bega ukuranna itu appara. Jadi ko mita na lakkeng buana mappallo pessei bitina, namo de nasuro ko, assalamualaikum. Salatullah salam. Salam. Bitina mupesse, laingnge makeddo. Selesai kan? Agarana. Kemudian yang terakhir, na botting makkunraie, kali ini na botting makkunrai. Yang terakhir, kalau kita tahu itu lakketta ku bolata, harus ki mendengar. Aja na adatta bawang na melo engkalinga lakketta, engkalinga tona adanna lakketta. Apa, apa iyetu idi massabari na tattama suruga, iyetu idi makkunraie, tengkalinga, Bu, satu. Matinuluki massempajang lima wettu, tengkalinga adanna lakketta, tajagai aleta pole buranelengnge, tappuasang uleng Ramalang, aga naseng, tadkhulul jannata bissalam, pitta isu namu makkunrai. Engkaro na ibu-ibu makkutana koro makkeda, "Ustaz, mega ladde jama-jamang, mannasuni, massessani, maga, padahal engka dapake hadis anak gue ya." Aga naseng nabitta ko anakna Fatimah, tengkalinga, Bu, supaya terbang, tengkalinga, Bu. Makkeda nabitta ko anakna yasengnge Fatimah, tengkalinga, Bu, nigi-nigi makkunrai turumpani puse'na pusarangi anre lakkaini, yatu turu puse'na labo makkunrai mancaji pallawe pole ri paccallana api naraka sepanjang 7 hasta. Satu. Agama. Yang penting ikhlas ki mannasu, aja nasenno bale-bale sambal ladang, nasenno tu timbul tu iya mana, iya mana, iya mana. Jadi ngapalan sering-sering kita lagi. Wah, apa lagi? Iya, tau ngenna lo nyanyi. Wah, apa lagi jenderal? Enak terus, Mama. Itu satu. Yang kedua, tengkalinga, Bu, tengkalinga. Nigi-nigi makkunrai, kalinga tu, nabotting makkunrai, nigi-nigi makkunrai matinulu mattampu, naseng Nabitta, ku anakna. Tengkalinga. Makkunrai matinulu mattampu, selama mattampu, iyatu lako makkunrai, malaikatna Puang Allah Ta'ala mellau addampengeng ki sininna tasalangetta ko Puang Allah Ta'ala, jaji siangatta lisu lako indo, mapaccing pada-pada anak silalona jaji. Dengan catatan makkunrai ikhlas memmana. Engka ga pale makkunrai de'na ikhlas memmana? Engka. Asal engka makkunrai na gore mana tawwe de' lo memmana na sessa re na apa? Makkeda memang na aja-aja weh. Ada. Bisa mana-mana keren asli kecil. Mana na bisa mau kamu namanya berarti ya. Yang kali apa? Yang kali apa? Yang terakhir. Tengkalinga, ba, makkeda massessa, tengkalinga. Makkeda Nabitta iyaro ko Fatimah, tengkalinga na botting makkunrai, nigi-nigi makkunrai massessakengngi anakna, iyarega pakeanna lakkainna, jamaah rahmat Allah, alena jakka-jakkai gemme'na anakna, alena sapu-sapusengngi janggo'na lakkainna, pada-pada appalanna ko to mappanre to sisebbu to malupu. Weh, ga foto appalanna. Jadi ko marampe janggo'na lakkai mubaja sekali makkoro wita silapa dua apa. Aja mugattengngi bamba goreng. Sapu-sapu kalau kanda. Janggo punya bener-bener. Siapa aja. Subhanahu wa ta'ala. Ha, lo siko nama lo pada lemu iko na botting makkunrai. Aja mutuli lo masuk ko tu bolana, aja tuli lo sigegu, asal engka makkunrai tuli sigegu isinna ko tu bola. Muno bami lakkaimu mu mapallo. Siko aja mulana siko engka siko cap. Tarigaga sini. Hah? Apalagi kau kemarin kau na boji matinro, engka na lakero boji mau tadi matinro. Macommo ni, macoa ni, na boji mau tadi mau baju kotai mati. Kepengen di meja. Aku balik kau nasa. Jaga diri dan keluarga dari siksaan api neraka. Jamaah rahmat Allah. Ibu, selama tu ni matinro ki mapa. Mana-mana matinro kalau Toyang bae-bae. Tapi aku yang mabbaju kotak, apa rang, aku pengen di meja. Kita lupa pe. Siapa bami macar apa ada di kali. Belata na tollo ya de matona kuelo na kuelo. Tapi ya na udah saat tu mate pas tak boleh lo gaji bisa ikut dulu apa. Kau jangan mata coba-coba ni mate. Mata suara mata. Mudah-mudahan nak menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin ya rabbal alamin. Sibatongako na, sibatongako. Aja na gara-gara masalah tacedde mina tapalosi ko massaraja ita mana na e. Sumpulolota ne kemana keluargata sahabatan botang ta penre kita pengerangi ro na so. Tabe, Bu, mana botting enre ki campur Pak silo mana botting yang pe. Enre ki mai, Pak. Iya. Enre ki. Oh, Pak, siri-siri satu ya ambo na botting. Mari kita. Tudakki, Pak. Tudakki, Aji. Tudakki, Pak Aji. Barakka na naik. Ya, botting makkunraie na. Ammata toni taita na, Aji, anakta toni ta, Aji. Itu apa ada wijatta. Jampa itu mana itu tak. Kasih bak caca. Aja kasih tamu kada. Loi mana-mana. Jadi, nah, anak-anak berikutnya, anak. Istighfar dalam hati, Nak. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Syukur ko, Nak, temu ki, Nak, Bapak. Leppe ni, Nak, kewajibanna Bapak, Nak, ki, Nak, leppe. Nah, ki kewajibanta ini, Nak, ini leppe. Kamu tu, Nak, degaga di ini, Nak, komeloki. Makkeda to engka kawanna, Nak, lo kerinreng, Nak, demi aga. Lo passau ni, Nak, nyawamu, Nak. Aja lalo, Nak, mulleppa rupa bapakmu, Nak. Iya, nah, tengah nasuru. Engka dampakki. Nastaghfirullahalazim. ونتوب إليه. أستغفر الله العظيم ونتوب إليه. Ya, ladang pokok aja malepper, Nak, berubah mana. Aja malepper, Nak, ya. Tabe, tabe ki botting makkunrai. Ya. Ya. Ya, Nak, pasti kurang batas sekat itu, Pak, Nak. Sini nih dia naik, cuma mari batas sekat ini, Pak. Kadari itu nak iso naik dapat kita kemata, nah. Raja Siwa ini dota nak ada ini ruling paling. Syukur pun aku mau pindah, Pak, Nak. Aja lalo, Nak, malu penak emmakmu, bahagia setengah dewi mulo sibawa binemu, Nak, lebih ke misalnya. Tania tu, Nak, warang-parang natajeng emmakmu, Nak, bajang parah. Mu maga nak pedara nak tu sette ina tu matu aku. Tidak mungkin kamu terus mak dengi-dengi ku anakmu, pasti dia anak e. Dengi-dengi. Lo nampak ya. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. Ya, tidak doanya nah tadi. Ya, alhamdulillah. Tabe, Pak, silakan. Ya. Jadi silakan. Dengan itu nah pernah dengar nak tomat itu. Sini papa ngaku teman-teman malebbiku, sira-sira malebbiku yang saya hormati. Iyanaro wala siparengal dan anak itu botting. Ku pajamai makkur sama dari toga ke siang kana na huri pak batas tau. Nang lebih toga do pajajian na jamaah rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena mau maga sugi e, ko to malepparu ko do pajajian tadi to lebih to bareng paja, jamaah rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan, Nak, engkau menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Tabarajeng adang petto passotingnge, wersika akkorna lette sikatte. Iya, kuburan toki jama-jama Pak Musolito majaretta. Jamaah rahmat Allah, kurang dan lebihnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari kita berdoa.